Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша дырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: изеиԥшроузеи Аԥсны архитектуратә баҟақәа уаҵәтәи рԥеиԥш? Ааигәа ҳаҳҭнықалақь агәҭа ирбган ижәытәӡатәиу ҩ-ҭоурыхтә хыбрак. Здырреи зԥышәеи зыжәлар рымаҵ аура иазкыз, Аԥсны асоветтә ҳәынҭқарратә усзуҩ Астико Гәарамиа диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкны. Аԥсҭазаараҿы изыцҵахаз асахьаркыратә рҿиамҭа, Никәала Ҳашыг ироман «Абду Ажьгьери» иаиуаз ахатәы ҭоурых. Ҳдырраҭара асас ажурналист Сырма Ашәԥҳа. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара еиҿнакааз аиндаҭлара, жәларбжьаратәи ашахматтә турнир «Аҟәафон Опен». Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжьаҿы». Ҳаҳҭнықалақь Аҟәа акыр ибеиоуп архитектуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡало аҩнқәеи ахыбрақәеи рыла. Урҭ зегь хымԥада рсиа ҟаҵаны ашәҟәы иҭагалоуп. Иахьатәи аамҭазы ус еиԥш иҟоу ахыбрақәа зхатәу аԥшәмацәагьы урҭ реиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥыргоит, шамаха аԥҟаррақәа зегьы инарықәыршәаны. Аха иҟоуп авандалтә ҟазшьа змоу ахымҩаԥгашьа аазырԥшуагьы. Уажәы ааигәа ҳтәыла ауаажәлар, еиҳарак аинтернет ахархәаҩцәа, агәҭынчымра ду рызнарҵысит ажәабжь ҿыц. Аҟәа агәҭа игылоу, архитектуратә баҟақәа иреиуоу ижәытәӡатәиу ҩ-хыбрак рхаҿратә ган рхәашаны, ирбганы иқәыргеит уи иахьа ԥшәымацәас иамоу ауаа. Иҟалаз шыҟалаз Аԥсны абаҟақәа рыхьчара иазку аусҳәарҭаҿы еилылкаауан ҳкорреспондент Алиса Гәажәԥҳа. Иахьазы еиқәханы иҳамоу аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рхыԥхьаӡара маҷым, аха урҭ иахәҭоу ахылаԥшра рыҭареи, аԥхьаҟагьы рыгәцаракреи, реиқәырхареи знапы иану уи зтәу ажәлар шҳакәу азгәаҭо, аҭоурыхтә-культуратә хылҵшьҭра ахьчара аусбарҭа аиҳабы Гарик Сангәлиа ҳаицәажәараан дазааҭгылеит уи аганахьала имҩаԥгоу аҭҵаарақәа шмаҷым. Абаҟақәа зегьы-зегьы тип-типла ишаниоуп. Ишаниоуп: аԥшьатәы, акульттә ыҟоуп, атәыла аланхацәа, гражданский архитектура ауп, ажәытә ахьчара иазкыз, аҭаҵәах ахьыҟаз, нас аԥшьаҭыԥ иаҵанакуа, иаҳҳәап, аҟәых ахьықәырҵоз ыҟоуп ашьхара, иахьдырҭәоз абҩа, аџьаз, аиха, арҭ зегьы-зегьы хаҭәаара иаҿуп хәыҷ-хәыҷы. Рызегьы ааидкыланы уажәшьҭа 2500, 2600 ари, аха иҟоуп ассақәа. Урҭ рхыԥхьаӡара иҵегьы ирацәаны иҟоуп. Урҭгьы нас ҳара уажә иахьатәи атехнологиа ишаҵанакуа ала, ус баша шәҟәы ианҵанамуа иуԥшаауа, иҳамоуп ГИС технологиа ҳәа иашьҭоуп, компиутерла, техникала. Ажәахә ыҟоума, уи апаспорт аҭахума, аилкаара аҭахума, ианауҭаху ахаҿсахьа аацәырҵуа, хсаала иаразнак инаншәало, нас қәрас иамоу, иара иацу алитература, адокументациа, иҟоу зегьы-зегьы, нас ҵарауаҩгьы иҭаххама убри, ҳажәлар ирҭаххама даҽакы, абас аизгара есымша. Иаҳҳәап, 50, 60 памятник шықәсык ианаарԥшуа ауп. Уажәтәи аҭагылашьа уахәаԥшуазар, ҳбаҟақәа шыҟоу, ахылаԥшра ирымоу, аиҭашьақәыргылара аус, улақәа шааԥшуа ишьшьоит, еилабгоит абаҟақәа, нас ақалақьуаа зыҩноу мацара ракәӡам, ишәдыруеит, аибашьра иазку, аԥшьара аус иазку, еиуеиԥшым абаҟақәа, урҭ рҭагылашьагьы шәарҭоуп. Шәарҭоуп, избанзар иахьа Аԥсны иахьаҵанакуа аҵакыра аҟны ажәлар ахыҵит, ақалақьқәа рахь иааит, уа иҭацәит. Убри аҟынтә ахылаԥшра аус ҳара ҳадагьы знапы ианқәоу ыҟоуп, аиҳабыра рнапы ианырҵан, нас урҭгьы рмаҵурала инаԥшьны иахәаԥшуеит, аха убрагьы аилабгарақәа, ашьшьарақәа хыркит. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынха аиҿаҳара, аиқәырхара ажәлар рыхдырраҿы иҟазароуп. Усҟан, ҳәарада, иахьа аҭыԥ змоу џьоукы-џьоукы рхымҩаԥгашьақәа аԥырҟәҟәаахон. Аха рыцҳарас иҟалаз, хара имхәыцуа, ҳҭоурых шьақәзырӷәӷәо аҭоурыхтә-культуратә баҟақәеи ахыбрақәеи реиҭашьақәыргылара ацынхәрас, урҭ рықәгареи рырбгареи ахәҭаны изыԥхьаӡо ауаа аӡәык-ҩыџьак ахьуԥыло ауп. Абри иаҳхысыз аамҭа, ССР Абхазия ҳәа архитектура иамаз иҭҵааӡам, уи ақалақь 19-тәи, 20-тәи ашәышықәса архитектура ауп. Амала ҳҳәынҭқарреи ҳкультуреи аҭоурых, раԥхьа ҳәынҭқарраны Аԥсны шыҟаз, нас автономиа шыҟарҵаз, иамаз зегьы-зегьы уаналацәажәо, даара рҵакы дууп. Абарҭ ргыларақәа, урҭ 1902, 1905 ианалагоз, ижәытәқәагьы ҳамоуп, амала арҭ убри аамҭа иаҵанакуеит. Архитекторцәа усҟан ақалақь зыргылоз ԥшьҩык-хәҩык раҟара, зегь реиҳа иҟазҵаз, убырҭ иҟарҵақәаз роуп. Ус еилабганы иҟамызт, аиаша азыҳәаны, агхақәа аман, арҽеира аҭахын, ахыбра аума, аҩныҵҟа, еиҳарак убри аҩныҵҟа, адашьма инаркны, акаӷәра, ахыхь аҭуан, ахыбрагьы, нас конструкциақәа иамаз, ахаҳәҵәаҳәқәагьы ықәын, нас хыбналаҵан иара ахаҭа ишьақәыргылатәын, аха иқәугартә иҟамызт. Ари ас иҟоу ҳгәы ҳалагар, егьҳзынхаӡом, ицәыраҳгогьы ҳауӡом, иқәҳамгароуп, нап адкыланы иаҳдыруазароуп хәы змаӡам абеиара шҳамоу. Аҭоурыхтә-культуратә хылҵшьҭра ахьчара аусбарҭа аиҳабы Гарик Сангәлиа иажәақәа рыла, Џьанашьиа 29-и Арӡынба 70 «а»-и амҩадуқәа рҟны иқәгаз ахыбрақәа реиҭашьақәыргылара алшоны иҟан. Урҭ рықәгара азин аӡәгьы имамызт. Жәаҳәарада иҳамоу ҳаиҷаҳароуп, убыс абратәи аҭагылазаашьа аҟны уи азҵаара аӡбахеит. Егьи Џьанашьа аҩы дахьыҟоу, нас, уи убригьы иоуит апредписание, азыԥхьагәаҭа иаҵанакуа, иаҵаҩит, абас, абас ишыҟасҵо, раԥхьа ишыҟаз еиԥш, иадкыланы, нас абас ҳаилибакааит. Са сгәанала, ас иҟоу иааироуп, иара изыҳәангьы, ҳара ҳзыҳәангьы убыс иахьаҟалаз, ашьауӷа ус аан имнеикәан, абас еиԥш иахьаҟалаз, са сзыҳәан даара акраҵанакуеит, ҳажәлар еилыркаауа, иззеилымкаауа дыҟаӡам. Ус ихьзар ауеит ауаҩы. Ус ихьзар ауеит, аха уаҳа иаҳмыхьроуп, ус ҳкылнагароуп, иахьҽеиуала ҳамҩасроуп, акәымзар, ус иҟалаӡом. Агьыс ҩадахьы иҟалазгьы убригьы убас ашәҟәы ҩны ишьҭоуп, иаҵаҩыроуп убри ҳара агәра ганы ҳазлаҟоу, ишьақәиргылоуп, иара ихәала, ахә иара ихарџьала иҟаз шыҟаз аҭыԥ аан иқәҵаны. Нас жәаҳәарада ирықәшәароуп, аштраф рықәшәароуп. Усоуп ҳзакәан шыҟоу. Убранӡа ианымӡбаха, убригьы ихәала иҟаиҵароуп, абригьы ианымӡбаха, аус иакуеит. Аус иакуеит, аус ҳааннакылароуп, ҽакы ҳааннаркылоуп. Аиашазы, ҳҭоурыхтә культуратә баҟақәа реиқәырхара ҳәынҭқарратә усуп. Уи зегь раԥхьаӡагьы иаанаго ҳмилаҭ реиқәырхара ауп. Аҩажәатәи ашәышықәса зегьы еилашуаз аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара есжәа шықәса ихыҵны икылнагон иахьа аҭоурых аҿы зышьҭа ӷәӷәа нзыжьыз жәлар реизарақәа рышҟа. Сталин ирежим анықәҵ ашьҭахь ҳажәлар рзы иҟалаз аԥсеивгара кьаҿ ԥсаххеит Брежнев ихаан дырҩегьых зхы шьҭызхыз ақырҭуа мпыҵахаларатә политикала. Ишрылшоз ала, рабацәа реиԥш уи иаҿагылан иҿыцны иааиҵагылаз аԥсуа ҿаргьы. Убас, хәажәкыра 28, 1967 шықәсазы Гагра араион аҿы иҟалеит акрызҵазкуаз ҭоурыхтә хҭыск. Уи ауха, протестк ҳасабала, Гагреи Пицундеи инадыркны Ԥсоунӡа, қырҭшәала ианыз аҩырақәа зегьы сааҭк инақәыршәаны иҵәаӷәан. Ари аполитикатә акциа иалахәын Гагреи Пицундеи рыҷкәынцәа аӡәырҩы. Уи иахылҿиааз ахҭысқәа ирыбзоураны еиҿкаан зықьҩыла ауаа реизарақәа. Москваҟа ацентр ашҟа идәықәҵан ашәҟәы, иара убраҟагьы раԥхьаӡа акәны иқәыргылан Аԥсны Қырҭтәыла иалазар шыҟамло атәы зҳәоз азҵаара. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы иҟоуп урҭ ахҭысқәа активла ирылахәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеранцәа Игор Марыхәбеи Закан Агрбеи. 1967 март 28 ауха аамҭак, сааҭк иақәыршәаны, аҵхабжьон, аӡиас Бзыԥҭа инаркны, аӡиас Ԥсоунӡа, убасҟан қырҭшәала аҩырақәа зегьы иаҵшьны иҵәаӷәаны абас иҟаҳҵеит, убасҟан аҷкәынцәа иалахәыз рацәаӡан, аха иахьа зыԥсы ҭаны иаанхаз, убасҟан иалахәыз Закан Агрба, агьи Закан Абӷаџьаа, Шурик Цкуиа, сара абарҭ ҳауп. Исгәалашәоит сара ибзиаҵәҟьаны, 1966 шықәса рзыҳәан Кьахьыриԥа Борис Григори-иԥа дсыԥхьеит. Усҟан сара агаражаҿ ус зуан, Пицунда АТК-аҿы. Абри исеиҳәеи, иҭахузеи ҳәа сахьҩеиз, еибаҳҳәаз ауп ҩажәак рыла иааԥҵәаны исҳәарц исҭаху. Уара шәарҭ аҿар Пицунда АТК-аҿы ус зуа шәгәы иаанагои, шәышԥахәаԥшуеи? Ҳазҭагылоу аамҭа жәбоит. Аҵарауаа зҿагылоз жәбоит, Қарҭаа рполитика иаҿагылақәаз шәаҳахьеит, ижәбоит, шәаԥхьахьеит. Аха арҭ ҳабжьы раҳаӡом, ажәлар ргылатәуп, иҳәеит. Зны исзеилымкааӡеит сара. Ажәлар шԥаҳаргылои, ажәлар ргылашьас ираҳҭои сҳәан, имҳәаӡеит. Ус акәзар, иҳәеит, Урыстәылантәи унааиуа Ԥсоу аарцә, Гьачрыԥшь ахьахьӡыз убра баҟа дук гылоуп, абаҟа зтәыда иҳәан, исҳәеит, ибаҟоума исҳәеит, дааԥышәырччеит. Гагра Колхид иларкны, амҩаду, Аабааҭанӡа илеиуа амҩаду иахьӡу иҳәан, Руставели иахьӡ ахҵоуп сҳәеит. Атеатр иахьӡу иҳәан, Руставели сҳәеит. Ашкол иахьӡу иҳәан, Руставели сҳәеит. Аколхоз иахьӡу иҳәан, Руставели сҳәеит. Нас уара ибеи абарҭ шәышԥахәаԥшуа, шәарҭ ишԥеилышәкаауа, шәарҭ аҿар игылоу иҳәан. Ҿеиқәҿысымҭӡеит. Ажәлар ргылатәуп, ажәлар ргылатәуп, аԥсуа ҳамаӡами? Ҳсовет аамҭа азыҳәан ҳауаажәлар иашаҵәҟьаны асовет ақырҭуа колониалтә ӷәра ҳажәлар ҭагылан, Аԥсны ҭагылан. Аԥсны мчы амаӡамызт. Усҟан уи ахҭыс зыҟалаз ҳаԥсуа бызшәа аконституциаҿ иарбан, аха игәыгәҭажьны, иахамҵгылауа, иатәарамбо џьаргьы аҩырақәа рҿы ианырымҵуа абас иҟан убасҟан. Қырҭшәала иахьабалак ианын, урысшәала, қырҭшәала. Аԥсуа бызшәеи аконституциа бызшәан, аха хьаас ирымаӡамызт. Аԥсуа радио аԥсышәала ицәажәаӡомызт. Агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа убасҟан иҭыҵуаз араион аҿы ироуӡомызт. Хәажәкыра 28, 1967 шықәсазы ахәымҽхан, сумкак икуп. Аҩныҟа уааи сҳәан, дааилон аҩныҟа, аха сыццакуеит, иҳәеит. Абри, иҳәеит, абра иаҭахқәоу абра иҟоуп, иҳәеит. Узқәгәыӷуа аӡә даашьҭыхны, иҳәеит, аҩырақәа зегьы аныхтәуп, иҳәеит. Ишԥанысхуаз? Иахьа аконтинент ахьӡ усҟан Шаԥшаловка ахьӡын. Шаԥшаловка иларкны, ақалақь аҩныҵҟа, нас Ԥсоунӡа аҩырақәа зегьы анухроуп, иҳәеит. Уаҳагьы имҳәаӡеит, дыццакы-ццакуа дцеит. Данцоз амашьына дызқәтәазгьы Аиба Витиа имашьына акәын. Урҭ игәра игон, абарҭ аусқәа рҿы еилацәажәалонгьы уи здыруан, ҳаҿгьы ааилон, аха ари дыццакы-ццакуа дцеит, убасшәа ҳазизымҵааӡеит, исеиҳәаз еилыскааит. Вова Хагәыш даашьҭысхын, адырҩегьх ацха бжьон, Шаԥшаловка иларкны ақалақь Гагра аҩныҵҟа Ԥсоунӡа уаҩ дзамыԥхьуа, қырҭ бызшәала иахьаныз иазымхо иааҟаҵаны ҳаақәгьежьны ҳҩеит. Адырҩаҽны иҳаҳауеит ҳара, Бзыԥҭа, Пицунда ҷкәынцәак ҭаркт ҳәа. Ҳа иҳаздырӡомызт уи, са исыздырӡомызт уи. Арҭ ҳаибазымдырӡакәа иҟаиҵозаарын, уи дҟәыӷамзи, ҟәыӷ бааԥсын, Кьахьыр-иԥа Борис Григори-иԥа. Ҳаибазымдырӡакәа иҟаиҵазаарын. Иҟалеи, иҟалеи ҳаҳлеизар, Абӷаџьаа Закан дҭакуп, Цгәы Шурик дҭакуп. Урҭ зхҟьеи? Урҭ, рҳәеит, Игор Раждени-иԥа Марыхәбеи, абарҭ аҷкәынцәеи, Пицундеи, Алаҳаӡи, Лӡааи, убырҭ адҵа рыман, уа қырҭшәала иҟаз зегьы анбарқәа ықәырхит, Ҵереҭели ибаҟақәа ықәырхит, иҩымҭақәа зегьы амхны икарыжьт ҳәа иҳаҳаит ҳара. Еилаҳкааит ҳара. Борис Кьахьыр-иԥеи, Аиба Витиеи, Бзыԥҭеи Колхидеи ҩыра ыҟаӡамкәа ианырхт. Ҳара, Вова Хагәыши сареи, Гагра Шаԥшаловка иларкны Ԥсоунӡа ҩыра ыҟаӡамкәа ианаҳхт. Арҭ Лӡааи Пицундеи зегьы анырхит. Уи еилкаауп уажәшьҭа, аха абанҭ ирдырҳәар иаҳԥсыхәои? Ҳа абри ауп хьаас иаҳкыз. Аха урҭгьы ус ирҳәоит, аха ҷкәынцәа, ҳазқәгәыӷуа ҷкәынцәоуп, аха иудыруа усҟан аамҭак ала шәыҟан, Қарҭынтә адырра ҟарҵон, Аҟәа, Араштәи илеиуан, обком, агорком аагылан, арҭ шьтәуп, арҭ ықәхтәуп, арҭ ӡаарҟәылратәуп ҳәа акәымзар уаҳа акы ыҟаӡамызт. Уи ҳамдыруази, Кьахьыр-иԥа иӡбахә рҳәар, нас иаҳԥсыхәози? Абра Игор Марыхәба, сара, убас аҷкәынцәа, Қәҭарбак ҷкәынак дыҟан, сгәы, Толик ҳәа ҳасауп, сгәалашәом, Ҳараз Чамагәуа, хәҩык-фҩык аҷкәынцәа, ақыҭақәа ҳрыларц, ақыҭақәа ҳрылалеит. Қыҭацыԥхьаӡа ҳнеины иҟалаз абас ауп ҳара ҳҳәаны, ҳрылст ақыҭақәа. Уи иахылҿиааит аус дуӡӡақәа, нас иара март инаркны апрель иахь ахҭысқәа абра Аҟәаҿы иалахәыз даара ауаа ирацәаны иахаану ыҟоуп, издыруа ыҟоуп. Аҭаҳмадацәа ршьапы иқәгылт, егьа ҳауаажәлар ршьапы иқәгылт. Иара убрантә ирацәаӡаны ауаа усҟан ибжьаз транспорт ала, електричкақәа рыла иҭәны ауаа абра Аҟәа аизара дуӡӡа иааиԥымырҟьаӡыкәан, акыр мшы, 11-12 мшы ауаа еилымҵӡуа, абра Аҟәатәи афилармониаҿы еизуа, еизаны ауаа абас апрельтәи ахҭысқәа 1967 шықәса азыҳәан Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа, иара ашәҟәгьы зхылҿиааз, нас аԥсуа делегациагьы Москва иазышьҭыз, абри иахьа ҳазлацәажәауа, март 28 1967 шықәса азыҳәан Гагра араион имҩаԥысыз ауп. Рыԥсаҭа бзиахааит убасҟан иӷәӷәаӡаны иалахәыз Борис Кьахьыр-иԥа иоума, егьи Ҳараз Чамагәуа иоума, ирацәаӡаны абарҭ анапхгарақәа ҟазҵоз ишьашьаны дус иҳадыз аусқәа убасҟан уахык, сааҭк иақәыршәаны абас иҟабалак, абас иҟаҳҵеит. Абри аҭоурых азы иаанхар ҳҭахуп, ҳауаажәлар рзыҳәан, аҿар изызҳауа рзыҳәан. Усҟан, аиаша ҳҳәап, ҳара аԥсуа жәлар, ҳҿар, ҳҵеицәа, аӡәк еиԥш реидгылара шыҟаз еиԥш, иахьа иҟазҭгьы акы ҳабзиахон. Убри аӡәкра ауп ҳара усҟан ҳаиқәзырхаз. Агәырқьҳәа уаагылт. Уи са исымԥхьаӡеит, аха 10000-ҩык, 15000-ҩык рҿынӡа ауаа Аҟәа иааит. Абарҭ аҷкәынцәа аушәымышьҭыр ҟалом ҳәа. Убри инаркны ауп, абра ишиҳәаз еиԥш, Игор, убри инаркны Сталин даныԥсыз ашьҭахь раԥхьатәи акциоуп абри иҟалаз, убри инаркны иалагеит Мықә ашҭа, Лыхнашҭа, Ԥақәашь, Бзыԥҭа иааҟәымҵӡакәаны абри аизарақәа ирҿын, амитингқәа ирылагеит. Убасҟан раԥхьаӡа акәны ашәҟәы ииит, аԥсуа шәҟәы ҳәа 67-тәи ашықәс азыҳәан. Усҟан аԥсуаа ҳахашшуаз ЦК КПСС ҳәа апартиа анапхгараҿы Москваҟа акәын. Убра раԥхьаӡа акәны ҳнапы зҵааҩыз ашәҟәы аҿы раԥхьаӡа акәны Аԥсынтәыла Қырҭтәыла алалара иауӡом, ақырҭқәеи аԥсуааи ҳәынҭқаррак аҿы аицынхара ауӡом ҳәа абасҟан раԥхьаӡа акәны азҵаара ангылаз ауп, иара Москваҟа ицоз убасҟан аԥсуа гәыԥ, аделегациа, аԥсуа шәҟәы згоз, аха анапхгара азылуан Аԥсны афырԥҳәыс Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. Убри агәыԥ, убасҟан 21 шықәса ракәын исхыҵуаз, аха убри агәыԥ салалҵеит. Убра Москва ЦК КПСС аҿы иахьнеиуазгьы срыцны снеит, иара снапгьы аҵаҩуп. Убасҟан Қарҭаа анапхгара убри ашәҟәы иаҳарбаз, Қырҭтәыла Аԥсны иалгамзар ауам ҳәа иҟаҳҵаз даара еиланаргьежьит. Иахьа абра ҳзааиз убри азоуп. Абри ажәлар иргәалашәар ҳҭахуп. Абри амш аҽны, абри иазгәаҭаны, абри аҵакы гәаҭаны еилкааны, сгәы иаанагоит абри иааӡо игылоу аҿар рзыҳәан рааӡараҿы абри амаҭәахәра ҟанаҵап ҳәа. Уеизара аныҟамлоз, акы ҟауҵар аныҟамлоз акәын ари аамҭа уажә сызлацәажәо, аха ҳажәлар рҽанааибырҭоз, сара исҳәо, исабиԥароу аҿар ҳанааиҵагылоз ауп инақәшәа, абырсҟатәи амш хак ҟалуа, абырсҟатәи ҳауаажәлар рҽеибырҭоит ҳәа, иара ҳаӷацәа ақырҭқәагьы ргәырҽанӡамкәан убасҟан ахҭыс дуӡӡақәа мҩаԥысит. Абри Аԥсны аҭоурых аҿгьы ианылароуп ишақәнаго еиԥш, 20-тәи шәышықәса асовет епоха, асовет аамҭа азыҳәан ҳауаажәлар ирхыргаз, иӷәӷәоу даҟьа ӷәӷәаны ишыҟоу иахьа изызҳауа аҿаргьы ирдыруа иҟаҵатәуп, рҩашьара зқәым усоуп. Усҟан агәаӷьра даара иуадаҩын ас еиԥш аҟаҵара, ақырҭуа национализм, ақырҭуа фашизм ҳәа убасҟан ҳара Аԥсны ҳхәаҽны ҳазмаз абас аҿагылара. Ааигәа Аԥсны ауаажәларра, иара убас асовет аамҭазы апартиатә усзуҩцәа уҳәа ақалақьуаа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит здырреи зԥышәеи зыжәлар рымаҵура иазызкыз Аԥсны асовет ҳәынҭқарратә-уаажәларратә усзуҩ Астико Гәарамиа диижьҭеи 85 шықәса аҵра. Уи иԥсҭазаареи иусуреи иаԥсуареи иуаҩреи ирызкуп ҳкорреспондент Фаина Матуаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Зыԥсадгьыл аҿы зышьҭа аанзыжьыз, абас ауп ишырзырҳәо асовет уаажәларратә усзуҩы Астико Кәасҭа-иԥа Гәарамиа иеиԥш иҟаз ауаа. Збиографиа акыр идуу, зыжәлар рзы имаҷымкәа иааԥсахьаз Астико Гәарамиа диит Очамчыра араион Акәасқьа ақыҭан. Ашкол даналга, Одессатәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет дҭалеит. 1954 шықәсазы қәҿиарала уи далган, аиурист изанааҭ иманы Аԥсныҟа дгьежьит. Араҟа аиурист қәыԥш аусура далагеит Акомҿар Еидгыла акомитет аҿы, дук мырҵыкәа игәра ганы аҩбатәи маӡаныҟәгаҩыс дҟарҵеит. 1955 шықәса инаркны Астико Кәасҭа-иԥа аус иуан Очамчыратәи араион Акомҿар Еидгыла актәи маӡаныҟәгаҩыс. Уи ашьҭахь диаргеит Аԥснытәи Акомҿар Еидгыла амаӡаныҟәгаҩыс. Аус ахьиуазаалакгьы Астико Гәарамиа ақәҿиара бзиақәа ааирԥшуан. Уи иабзоураны 1961 шықәсазы акомҿартә усура аҟынтә диаргеит апартиа ашҟа. Сара ибзианы исгәалашәоит, абра ихараӡамкәа ақыҭанхамҩатә институт аиҳабыс аус аниуаз. Шаҟа иҵауланы, шаҟа идырны, усҟантәи иҿыцыз акультура киви цәырҵны иҟан, феихоа цәырҵны иҟан, убырҭ адунеи зегьы џьара ак сзыԥшаауазар, иҿыцу Аԥсназын акры сзыҟаҵозар ҳәа, абарҭ зегьы абра ишьақәыргыло абас еиԥш иҟаз уаҩын. Ари исҳәаз иаанаго уи ауп, ауаҩы зҭакԥхықәра ҳараку, дахьыҟазаалакгьы, дызҿызаалакгьы, иҭакԥхықәра шыҳараку, иуаҩра шыҳараку инхоит, даҽакы, даҽа мҩак аҟаӡам. Астико Константин-иԥа аԥсуа иқәра наӡа иниҵызҭгьы, иахьа иҵегь ҳазлаҽхәоз аусқәа дуқәа иара ишьҭахь инижьыр алшон. Аха ус, қәрала даара аԥсуала акыр шнимҵызгьы, инижьыз даара ирацәоуп. Астико Кәасҭа-иԥа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы еиҳау аҭыԥқәа ааникылон Очамчыратәи, Гәдоуҭатәи, Гагратәи араионқәа рҿы. Ақыҭақәа рҟны ачаи хызхуаз, аҭаҭын аазрыхуаз анхацәа дырзааигәан. Иара имаз аԥышәеи адырреи рыбзоураны дахьнеиуаз ихы ззикуаз иарбанзаалак аус аҿы ақәҿиарақәа ааирԥшуан. Ауаҩы игәы-иԥсы, иҵара-идырра зегьы ижәлар ианырзикуа, урҭ ргәаҵаҿы иаанхоит, иҳәеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Константин Озган, Астико Гәарамиа Гәдоуҭа араион аҿы аус аниуаз ашықәсқәа игәаларшәо. Гәдоуҭа иқәынхо ажәлар абри ауаҩ даара пату иқәырҵон, игәра ргон. Иаргьы ишихәҭаз араион анапхгара, напхгаҩык иаҳасаб ала ишихәҭаз ажәлар даара пату рықәиҵон, аус еицыруан. Иахьагьы иӡбахә анырҳәо иԥханы ирҳәоит. Ари даара акрызҵазкуа усуп. Астико Гәарамиа иуаҩышьеи аусураҿы иааирԥшуаз агәаҳәареи апрофессионалреи ирыхцәажәоз ауаа ишырҳәоз ала, усҟантәи аамҭазы апартиа аҭакԥхықәра змоу ауаҩы иҿаԥхьа иқәнаргылаз адҵа егьа иуадаҩзаргьы, уи ихы-илшара зегьы адҵаны инаигӡар акәын. Аԥсны, иаҳҳәап, раионк аҿы еиҵахарак ҟалар, ма иҿыцу уск хацырктәызар, Астико Гәарамиа имаз иԥышәеи идырреи зегьы ихы иархәаны идырҵаз аус гәык-ԥсык ала инаигӡон. Убри аамҭа иатәыз ауаа ирылдыршаз атәы макьана цқьа иҭҵаам, аӡбахәгьы ҳәаӡам, иҳәеит афилософ Олег Дамениа ицәажәараан. Уи аамҭагьы иаман ахатәы ҷыдарақәа, ауадаҩрақәа. Усҟангьы ицон аиҭакрақәа. Раԥхьа иргылан иазгәаҭатәуп уаҟа 50-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз, 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭаз Аԥсны аҳәынҭқарратә кадрқәа ҩаԥхьа еиҭа ашьақәгылара иаҿын. Убраҟа дрылан Астико Константин-иԥагьы. 30-тәи, 40-тәи ашықәсқәа рышьҭахь имариамызт аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарра ҳәа нас Аԥсны автономтә республикан, аха зегь дара роуп, иара ахатәы структурақәа аман, напхгара аҭахын. Убри аҟынтә араҟагьы ауадаҩрақәа ыҟан, иара 60-тәи ашықәсқәа рзгьы аицрыхарақәа, аибарххарақәа маҷмызт, иара аԥсуаа ҳаҩныҵҟагьы. Уи аамҭа аҽанрааланы, аҽақәыршәаны ацара усгьы мариамызт усҟангьы. Аха зегь дара роуп, исҳәарц исҭаху, убри аамҭазы аус зуаз аиҳабыра, Аԥсны аиҳабыра рҟны иахьа уажә ԥыҭк аамҭа аныбжьала ахәшьара ақәҵара, аилкаара иаҳа хәыҷык имариоуп. Ҳаҭыр рықәҵаны ацәажәара аҭахызар ҟалап. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа ижәлантә дихцәажәо иалкааны иазгәеиҭеит, уи инапаҵаҟа иҟаз ауаа еснагь хықәкыла изҿыз рус шҭиҵаауаз, анхаҩы дшизааигәаз. Вот мы были маленькие, когда Астико уже работал, и очень серьёзно работал, людям помогал. Сам, может быть, от себя отрывал, но другим давал. Он был честнейший человек, профессионал своего дела. Ну и в народе тоже остались кое-какие его изречения. Вот он приезжает на плантацию, говорит: «Ну что?» А ему говорят: «Работаем, Астико Константинович». — «Не работать, а делом заниматься надо». Вот до сих пор вот это вот об Астико как память. Апартиатә уаажәларратә усзуҩы аҭакԥхықәра ду зцыз имаҵура дахашәаланы иҭаацәа рзы иалихуаз аамҭа даараӡа имаҷын, аха уи аҩны даныҟаз дара рзы ныҳәак иаҩызан. Иара иакәзаргьы, еснагь игәы ҭынчын иҩназы. Идыруан иарӷьажәҩаны еснагь ивагылаз, зхаҭагьы ауаажәлар рыгәҭаны аус рацәаны изухьаз, аԥсуа культура аларҵәара аус аҿы аџьа ду збахьоу, акыр шықәса раахыс Иуа Коӷониа ихьӡ зху акультуратә центр напхгара азызуа Ҭина Шармаҭ-Гәарамиа аҩнгьы дбаагәараны дшыҟаз. Аҩны ҩнуҵҟа исҳәар сылшоит, даара иареи сареи 25 шықәса ԥшьҩык ахәыҷқәа еицаҳааӡеит. Дуаҩы қьиан, дуаҩы иашан, даара даҳзааигәан аҩнаҭаҟны ихәыҷқәа. Убри ибжьы аардуны иара усгьы абри аҟара шықәса ҳахьеицынхоз дцәажәаны ибжьгьы ҳмаҳаӡеит, ихәыҷқәагьы дрықәҵәҟьангьы саҳаӡомызт. Акызаҵәык иара ииҭахыз есқьынгьы аԥсуара, аԥсуа чеиџьыка, асасцәа рыдкылара, абарҭ ҳхәыҷқәагьы аԥсшәа рҵандаз ҳәа убри есқьынгьы хьаас иман. Саргьы исылшоз ала шьаҟаны сидгылан ҳәа сгәы иаанагоит. Астико Кәасҭа-иԥа насыԥ змаз хаҵан уҳәар ауеит. Уи илшеит аҭаацәара бзиа аԥҵара. Драбуп иахьа еиҳау аҵарақәа ҵаны, зыжәлар ирылагылоу ԥшьҩык аԥҳацәа. Ҩыџьа аҳақьымцәеи, ҩыџьа азиндырҩцәеи. Наверное, главное, скажу, его черта, как я его чувствую, как человек, который любил и умеет любить. Он, может быть, не всегда это показывал, но вот настолько это было у него внутри, что дети разные, у нас у всех характер разный, темперамент разный, но мы чувствовали настолько, что он как будто любит меня больше, я думала, чем кого-либо. И каждый раз, когда кто-то из нас говорит: «Нет, папа меня больше любил», вот с такой ревностью относимся, это тоже говорит о том, что он умел на самом деле одинаково любить и каждому показывал, что он есть индивидуальность. Он всегда уважал право выбора, никогда не вмешивался ни во что грубо. И если мы что-то делали не так, там, то, что даже просто ему, он мне говорил так: «Ты моя надежда». Когда я хотела ему даже что-то сказать, ну, там, не то, что ему может понравиться, этим словом заканчивалось все, все истории, все понимания. То есть он без слов умел нами управлять. И вот эту любовь он нам ее оставил до сих пор. Акыр шықәса ажәлар рмаҵура зыԥсҭазаара адҳәалаз Астико Гәарамиа иааԥсара ахә ҳаракны иршьеит усҟан Аԥсны аиҳабыра. Уи ҩынтәны ианашьан Аџьатә Бираҟ Ҟаԥшь аорден, иара убасгьы амедалқәеи аҳаҭыртә грамотақәеи. Астико Кәасҭа-иԥа изныкымкәа далырххьан Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ааԥхьарақәа рышҟа. Уи ианиаамҭаз иналукааша аӡәы ззырҳәоз аԥсуа хаҵан, дпатриотын, аҵыхәтәанынӡа инаигӡеит иԥсадгьыли иуаажәлари идырҵаз ауалԥшьа. Усҟантәи аамҭақәа рмыҟәмабарақәа иргәылганы ишыцқьаз иааигеит иаԥсуареи иуаҩреи. Убри азы уи и-85 шықәса ахыҵра иазкыз ахәылԥаз аҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала, хаҭала иара дызгәалашәоз, дыздыруаз ауаа, иџьабаа ҳаҭыр ақәызҵоз зегьы. Мшаԥымза 5-6 рзы Аҟәатәи ахәыҷтәы шахматтә школ ахыбраҿы имҩаԥган аимадара Аҟәафони Аԥсны ашахматтә федерациеи еицеиҿыркааз иаарту жәларбжьаратәи ашахматтә турнир Аҟәафон Опен 2014. Аиндаҭлара иалахәын Аԥсни Алада Урыстәылеи, иара убас адунеитәи Европатәи ачемпионатқәа ирылахәыз иреиӷьу ашахматистцәа. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матоуԥҳа. 145-ҩык ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа. Уи аҽны араҟа уааигәырӷьартә еиԥш ирацәан ашахмат еиндаҭлара зҽалазырхәыз ахәыҷқәа. Иҳәатәуп, хәышықәса раахыс имҩаԥысуа ари ашахмат турнир зҽалазырхәырц арахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишазҳауа. Уи атурнир арҭ ашықәсқәа зегьы имҩаԥысуеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахацыркрала, уи иҟанаҵо ацхыраарала. Ишдыру еиԥш, ҳтәыла иқәынхо аҿар рҵара, рыхдырра иааизакны рдунеихәаԥшышьа иаззырҳауа апроектқәа акомпаниа Аҟәафон еснагь адгылара анаҭоит. Ари амобилтә еилахәыра иалшо зегь ҟанаҵоит Аԥсны аспорт культура аизырҳараҿы аҿар ргәабзиара шьақәзырӷәӷәо апроектқәа рыцхыраарадагьы, хаҭала аиҿкаара аус аҿгьы. Жәларбжьаратәи иаарту ашахмат турнир Аҟәафон Опен убас иҟоу ируакуп. Аимадара Аҟәафон еснагь адгылара рынаҭоит апроектқәа аспорт иадҳәало. Избанзар, аҿар рааӡараҿы аспорт ахәыҷқәа ианадҳәало, еиҳа адәахьы рхы мцо, иаҳа абжьысрахь имцо иуааӡоит. Ари иахьа ҳаззааз аспорт зынӡа даҽакала иҟоуп, егьспортуп, аха ахәыҷқәа рхәыцуеит, иаҳа рыхшыҩ арҵәуеит. Сынтәа хәышықәсоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи, арҭ ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит есышықәса. Ҵыԥх 120-ҩык ыҟазҭгьы сынтәа 145-ҩык рҽаладырхәит, ҳгәы иазнарҳауеит ҳаргьы убри. Ҩымш имҩаԥысуаз ахәыҷтәы шахматтә еиндаҭлара ааиртит Карпов ихьӡ зху ахәыҷтәы шахмат клуб ахада Константин Ҭыжәба. Ари ашахмат турнир рҽаладырхәырц ҳаҳҭнықалақь Аҟәа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Араҟа уи аҽны имҩаԥысуаз ахәыҷтәы еиндаҭлара уанахәаԥшуаз иумбар залшомызт ахәыҷқәа рыхәмарра заҟа ҭакԥхықәрала иазнеиуаз. Урҭ иаадырԥшуан иҵаулоу ахәыцреи аспорт аҿы акрызҵазкуа зеиԥшыҟам анархеи. Ԥшьымз заҵәык роуп иҵуа Амина Џьапуаԥҳа ашахмат школ ахь аныҟәара далагеижьҭеи. Уи макьаназы аԥышәа ду шлымамгьы ақәҿиара бзиақәа ҟалҵоит. Ҳаиҿцәажәараҿы ишҳалҳәаз ала, ари аспорт хкы лара лзы аинтерес змоу акы акәны иҟоуп. Сара бзиа избоит абри, избанзар абра иҟоуп ибзианы, ҳара, ну, даараӡа ибзиоуп абри атурнирқәа. Нарҭ Дбар фышықәса ракәын ихыҵуаз ашахмат школ ахь даннеиз, уажәы иара 11 шықәса дрықәуп. Арҭ ашықәсқәа рыҩнуҵҟала имҩаԥысуа ашахмат еиндаҭлара далахәуп, имаҷымкәа аԥхьахәқәагьы игахьеит, аха иара ишҳаиҳәаз ала, аиааира агара мацара акәым хықәкыс имоу, иара изы акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аицлабра алахәхара, хымԥада, иара изы иааирак иаҩызоуп. Са зны сахәаԥшит ателевизор аҿы ашахмат, ахәыҷқәа ашахмат, ну, ишасуаз. Са, ну, исгәаԥхеит ус. Ашахмат еиндаҭлараҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Роланд Бигәаа, аҩбатәи Размик Асланиан, ахԥатәи Алина Асланиан. Апроект аспонсор хада амобилтә еимадара Аҟәафон алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз ахәыҷқәа зегьы рзы идырхиеит аҳамҭақәа. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг иҩымҭақәа инарылукааша ароман Абду Ажьгьери раԥхьаӡа акәны акьыԥхь аҿы иҭыжьын 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы. Ааигәа аԥсуа ҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы уи ароман хазшәҟәны еиҭаҭыжьын. Сахьаркырала инагоу, иахьатәи аамҭа акыр иашьашәало, аԥсуа қыҭақәа, ҳабацәеи ҳабдуцәеи рхәышҭаарақәа реиқәырхара, аԥсуа бызшәа ахьчара, уи аизырҳара уҳәа актуалра зуа апроблемақәа акымкәа-ҩбамкәа иқәзыргыло ари ароман аиҭаҭыжьра, ҳәарада, узеигәырӷьаша усуп. Аха ари аҩымҭа асахьаркыратәи аидеиатәи ахаҭабзиара адагьы иамоуп ахатәы ҭоурых. Уи атәы иҳәоит автор ихаҭагьы аԥхьажәаҿы. Асахьаркыратә рҿиамҭа аԥсҭазаараҿы иаиуз анырра, уи ишацҵахаз атәы далацәажәоит иахьатәи ҳдырраҭара асас, ажурналист, аԥсуа телехәаԥшраҿы адырраҭара Агәыӷра автор Сырма Ашәԥҳа. Уи длаҿцәажәоит Светлана Қәарсаиаԥҳа. Ари ароман ҿыц иҩӡам, ари сара иахьынӡаздыруа, 1970-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы ажурнал Алашара иҿыцны ианын. Усҟангьы саԥхьеит сара, аха абыржәгьы сеиҭаԥхьеит. Иҟоуп убас еиԥш аартрақәак аԥсҭазаараҿы даараӡа ухы-угәы иацызҵо, узыргәырӷьо. Убри азоуп еиҳарак абри атема иахьа ҳалацәажәарц зысҭаххаз. Избан акәзар, 70-тәи ашықәсқәа раан сара ҳәарада сқәыԥшын, убри азын абри ароман аҿы иқәыргылоу азҵаарақәа маҷк хыхь-хыхьла срыхәаԥшуазар ҟаларын. Иахьа саргьы маҷк сықәра аннеи, ибзиаӡаны еилыскаауеит ихатәроу арҿиаҩык иаҳасабала ашәҟәыҩҩы игәы иҭыхоз, хьаас имаз, абраҟа иқәиргыло азҵаарақәа зегьы, иахьа зеиԥшыҟам алаҵәҟьа ихьааны иҳамоуп ҳаргьы, актуалра руеит аԥсҭазаараҿы. Ароман аҿы иҟоу ахҭысқәа аԥсҭазаарахь иниасуагь ҟалоит. Убриоуп иахьа ҳазлацәажәарц исҭаху ажурналист Сырма Ашәԥҳаи сареи. Ароман аҿы иаарԥшуп амҳаџьырра иахылҿиааз азалымдарақәа ирыцу ахьаақәа рацәаны. Абду Ажьгьери даараӡа иҟәышу, ихатәроу, аԥсҭазаараҿы акрызбахьоу, акрызхызгахьоу ауаҩы, ииааӡаз ихәыҷқәа зегьы аҵара андирҵа ашьҭахь ихыҵны, ақыҭа нрыжьуеит. Иара иԥҳәыси иареи рхала иаанхоит. Ари азҵаара иҟалап 70-тәи ашықәсқәа рзы усҟакҵәҟьа ипроблема дуны иҟамзаргьы, аха арҿиаҩы уи заа хыхь нас шықәсқәак ԥхьаҟа дыԥшны ибошәа убри азгәеиҭеит. Аҩны қьаԥҭамхарц азы, ақыҭа ҭацәымхарц, аԥсышәала ацәажәара, абызшәа иазку апроблема иахьагьы заҟа иҵарны иқәгылоу, аха 70-тәи ашықәсқәа раангьы иҵарны иқәгыланы ишықәгылаз, иахьа ишықәгылоу еиԥш. Абарҭқәа зегьы аазырԥшуа абри ароман аҿы даарԥшуп абри афырхаҵа хада, ижәла Хәмарбоуп. Аԥсны иҟаӡам уи аҩыза ажәла иахьазын. Нас иаԥхьозгьы, нас иара изыҩуаз акы иаҳақәахьазар ҟаларын, аха иаԥхьоз изыҳәан ари ихҭҳәаау жәланы иҟан. Аха иџьоушьаша, 2011 шықәса рзыҳәан абри ароман аԥсҭазаараҿы иацҵахеит. Уи атәы бзиаӡаны илдыруеит Сырма Ашәԥҳа, избан акәзар, абри ароман асахьаркыратә ҟазара аҟынтәи аԥсҭазаарахь ишиасыз атәы маҷк баҳзалацәажәар сҭахын. Ишазгәашәҭаз еиԥш, ари ахҭыс ҟалеит 2011 шықәса рзы. Нас адырраҭарахьы даасыԥхьеит Ҭырқәтәылантәи аамҭала Аԥсны иааны иҟаз Хәмарба Сенер. Уи иареи сареи ҳаибадырӡомызт, аха Ҭырқәтәылатәи сҩызцәа ирыбзоураны, ихьӡгьы сҳәарц сҭахуп, Муҳарем Аҭрышба. Иара Муҳарем ихаҭа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра далахәын, иахьагьы уаҩы диеигәырӷьаратә Аԥсны дынхоит, дҭаацәароуп. Нас исеиҳәеит, абас, Сырма, иҳәеит, Ҭырқәтәылантәи даан дыҟоуп аԥсыуак, ибызшәагьы даара ибзиоуп, иаргьы дуаҩхатәроуп, нас адырраҭарахь даабыԥхьарц бҭахызар, шәеиниартә сара иҟасҵоит, иҳәеит. Уи саҳаз, ҳәарада, ажәабжь даара сеигәырӷьеит, адырҩаҽныҵәҟьа ҳаибабеит Сенери сареи. Нас аԥсуа телехәаԥшра, нас, ишыжәдыруа еиԥш, еиҿкааны иҳамоу ҷыдала дара ирызку, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа ирызку адырраҭара «Агәыӷрахь» ааԥхьара исҭеит. Нас ҳаиҿцәажәара анҵәамҭазы иара Сенер убыс еиԥш аҳәара ҟаиҵеит ателехәаԥшцәа рахь: абри сара сыжәла Ҳәмарба Аԥсны инхаӡом уажәы, иҳәеит, нас даара снаҵаа-ааҵаақәахьеит, иҳәеит, аҵарауаа роума, егьыс издыруа аԥсуаа, нас избо зегьы сразҵаауеит, нас ажәытәан иабанхоз амҳаџьырра ҟалаанӡа, абра иабантә иқәҵи? Ажәакала, абас ихьааны ателехәаԥшцәа рахь аҳәара ҟаиҵеит, насгьы иазгәеиҭеит, сара сан лыԥсы ҭоуп, иҳәеит, нас саби саб иашьцәа, сабду абри хьаас, гәыҵхас ишрымаз рдунеи рыԥсаххьеит, аха сан дахаанхар убри, сара сзыҳәан убригь насыԥуп ҳәа. Ажәакала, адырраҭара анхыркәшаха ашьҭахь, нас сҭел абжьы геит, иаашьҭысхзар, ашәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг иоуп. Нас иҳәеит, Сырма, иҳәеит, абыржәы избаз, иҳәеит, сызхәаԥшыз адырраҭара, абри макьана ԥхыӡу, лабҿабоу сзеилымкаауа, убыс еиԥш исыдыскылеит, аха иаразнак ибасҳәарц сҭаххеит, адыррагь бысҭарц агәаҳәара соуит, иҳәеит, ишазгәашәҭаз еиԥш хыхь, убас 70-тәи ашықәсқәа рзы изыҩхьаз сахьаркыратә ҩымҭаҿы афырхаҵа хадас иаасырԥшыз ижәла Ҳәмарба шакәыз ҳәа. Саҭамзааит, Сырма, иара иџьоушьаша даҽакгьы ыҟоуп. Иара абри Ҳәмарба ус баша афырхаҵа хада ижәланы иҟаӡам. Абри Ҳәмарба зегьы ықәҵны ианца, иабду дгьежьны, абри иара Ҳәмарқыҭҟа дгьежьны, дхынҳәны, абраҵәҟьа дшынхаз, дышҿиаз атәоуп ирызку иара аҩымҭагьы. Аиеи, уи иара исзеиҭеиҳәеит нас иара ихаҭа, иҳәеит, абри аҩымҭа еиднакылогьы маҷк ибзеиҭасҳәоит, иҳәеит, нас Ҳәмарба абри ианызыҩуаз, иҳәеит, сара исҭаххеит, иҳәеит, ахьӡ анысыԥшаа, ажәлагь иақәнаго сыԥшаарц, убысгьы агәаҳәара соуит, иҳәеит, Аԥсны инымхо ҳазҭагылоу аамҭазы, амҳаџьырра иахнарҵәаз, Ҭырқәтәыла инхо. Иара Ҳәмарба ажәлагьы абри сара саб, саб иҩызцәа, нас ҳаҩнаҭа ианаҭаауаз асасцәа, иҳәеит, аиҳабацәа еснагь слымҳа кыдҵаны сырзыӡырҩуан, еибырҳәоз ажәабжьқәа бзиа избон, иҳәеит, егьгәныскылеит, иҳәеит. Убысҟан иалацәажәо саҳаит абри Ҳәмараа рҭоурых, иҳәеит. Ҳашыг Ҟанчоу ҳәа, сара ҳаишьара даиуан, амни зны иҳәо саҳаит, абри ҳа ҳахьынхо, иҳәеит, Ҳәмараа нхон, иҳәеит, ари ажәлагьы смаҳаӡацыз. Ҳәмарқыҭ ҳәа ыҟами иашьҭан, иҳәеит. Уигьы ааџьасшьеит. Нас иаагәныскылан егьи Ҳәмарба, Ҳәмарқыҭгьы, уи саныхәыҷыз, саныҷкәыназ, саныхәыҷыз акәын, ну, ашкол сҭалахьазаргьы, абри акәша-мыкәша акәын. Ауаҩы ус даныхәыҷу ихы игәаҿы иибаз, иаҳаз ыҟами, игәникылоит, усоуп ишыҟоу. Нас абри ҳабдуцәа рцәажәара амни хьаас ирымаз, ишысҳәаз еиԥш ыҟами, саргьы амни гәыҵхас исоун сшыҟаз, нас ашәҟәыҩҩра ашҟа саниасгьы, аҵара саналгагьы, абри изӡбеит акы, абри ахьаа избаз, исаҳаз абанҭ, нас ус ихыҭҳәааны, ус хаҭала уаҩ дсыздыруамызт, аха зхақәиҭу ҩымҭак ыҟан, абас изҩып сҳәан, салаган абри «Абду Ажьгьери» ҳәа абри хыс иаҭан ыҟами, изҩит. Уа аҩымҭаҿы ишаҳәо еиԥш, абду Ажьгьери еснагь гәыҵхас, хьаас иман, нас Ҭырқәтәыла иҟоу иашьцәа, ижәлантәқәа мышкымзар мышкы ихынҳәны дара рқыҭаҟны, рқыҭагьы Хәаԥ ауп, нас иахьынхоз 400-500 ҭӡы рҟынӡа Ҳәмараа нхон ҳәа ус иҳәоит, нас аҳаблагьы ыҟан Ҳәмарқыҭ ҳәа. Ҳәмарқыҭ, ааи, Ҳәмарқыҭ аҳаблагьы ыҟан. Ажәакала, нас еиҭеиҳәеит абри ароман зызкыз, нас асахьаркыратә ҩымҭеи ҳажәлар ргәынқьбжьы еилаланы иҩыз, аха нас, ишыжәбо еиԥш, 40 шықәса рнаҩсан иԥсҭазааратәхаз ахҭыс даараӡа иџьашьаны идикылеит иара автор ихаҭа. Сырма, сара иахьынӡаздыруа, абри ахаҵа нас, Аҳәмарба, Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иҟаз иааны, нас ааԥхьара ирҭеит иара абри иабацәа рабацәа рқыҭа гәакьа Хәаԥҟа, иара Никәала Ҷыф-иԥа иҩнашҟа. Убригьы иара ишидикылаз атәы бара ибзианы ибдыруеит, избан акәзар зныкымкәагьы биҿцәажәахьеит, убригьы ҳдырыр ҳҭахын. Ааи, уигьы шәасҳәоит, аха нас Никәала Ҷыф-иԥа ҳәа ҟаиҵеит, нас сара сахь абас иҟалозар, Сырма, иҳәеит, ҳаиқәбыршәарц сҭахуп абри ауаҩи сареи, иҳәеит, нас саргьы сгәыҵха изеиҭасҳәап, иҳәеит, иара игәаҳәара саргьы инасыгӡартә еиԥш уажәшьҭа аҭагылазаашьа сымоуп, дганы Хәаԥ ақыҭа исырбарц сҭахуп, иҳәеит, иара иабдуцәа ахьықәҵыз Ҳәмарқыҭ ҳәа. Адырҩаҽныҵәҟьа еиқәҳаршәеит, нас ҳарҭгьы уи ахҭыс лабҿаба избаз ҳауп, Хәаԥ ҳаицны ҳцеит. Абар ашәҟәыҩҩы иҩымҭа фырхаҵа хада Ажьгьери иаԥхьа дахьаагылаз, аҭоурыхтә аамҭақәа иргәылсны ибжьы ҿаца ахьааҩыз. Еҳ, убасҟан хаҵак даарылҵны, ҳаԥсуазар абра ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥсааит ҳәа ибжьы ҿацы иашьцәа инарықәиргар, зегьыҵәҟьа шԥандырҵәарыз! Ақыҭа иазбжаку ари аҳабла аамҭала иқәырҭәаа ажәлантәқәа Ҳәмараа ракәын иқәынхоз, уажәы Ҳәмараа иреиуоу ари ақыҭан уаҩ дышнымхогьы Ҳәмарқыҭ ҳәа иашьҭоуп. Аамсҭацәас ақыҭа зыхьԥшны иҟаз Маанаа ракәын. Маанаа абра инхуан, ари раҳҭынра акәын. Иара мҳаџьырра ианцуазгьы убарҭ раԥхьа инагыланы, аӡә даанмыжькәа, лак инасра аӡә днымхыкәа, рызынтәык лықәҵны, Ҳәмараагьы нарыдкыланы иқәҵны ицеит. Абраантәоуп ишцаз. Абра дара ааигәанӡагьы, ԥасатәи аибашьра ҟалаанӡа ианыҟалагьы, абра қьырмытла ичаԥаны рыҩны гылан. Ашьҭахь ыҟам, иқәырхт. Абрагьы дара еиҭарҳаз, еихырҳаз аҳа гылан. Аҳақәа гылан, аҵәагьы, урҭ уажәшьҭа иахыҵӡааит. Уи ахҭыс абыржәы еиҭасҳәоит, сыблақәа рҿы ихгылоуп, уи ишԥасҳәари, сара сзыҳәангьы ԥсҭазаарак иаҩызахеит сҳәарц сылшоит, нас абри ахҭыс саҿахәҳәаҩны сахьыҟалаз, иара Саныр ихаҭа иакәзар. Усҟантәи амш азы илаӷырӡқәа ицаз абыржәгьы, ишԥасҳәари, уаҩы игәаҵа аҟынӡа инаугаратә, иааиртә еиԥш иҟоуп. Днаԥшы-ааԥшуан абри аккара дахьыҵаз, уа уажә уаҩ дынхаӡом, нас зегьы иқьаԥҭаны иҟоуп. Ааи, издыруадаз ҳкәасқьа хәыҷы абри игылазҭгьы, нас сабдуцәа рнапала идыргылаз, издыруада ҳнышәынҭрақәа ракәзар ҳәа, ажәакала, сыздырам изакәытә доуҳа мчы ӷәӷәаз абри ауаҩ илаз убри аҽны, иара ишырҳәо еиԥш, акрыҟазар, дара аԥсцәагьы ирныруан абри аҭагылазаашьа уи аҽынтәи амш. Акыр шықәса аахижьҭеи Ҭырқәтәылагьы, аурыс ахьгьы сахьаауаз, сахьцуаз, арантәгьы инеиз, аурыс ахьгьы сзықәшәаз аԥсуаа сразҵаауан, сыжәлара шьаҳама, ижәдыруама, ижәдыруазар иахьықәҵыз. Убас сразҵаауа, сразҵаауа, иахьанӡа сзақәымшәеит. Аӡәгьы идыруаны абра ауп изымҳәоны убас саауан. Аиаша сҳәозар, абри ҳқыҭагьы иеиԥшушәа исзааит. Ус сгәы иаҭаххазар, уигьы убас, сылақәа убас иабоит, сыздыруам. Аха иеиԥшуп. Уаагьы шьнеины ишьҭыгар, время шьмазар, убригьы убрагьы иҭаҳгачуеит, убрагьы ақыҭа, Ҳәмараа рқыҭа, егьырҭ агәыла Ҳашьыгаа ракәзааит, изегьы уа ҳаидтәалоуп, ақыҭа дууп. Изегьы сҳәар сҭахуп, аха еиласыргоит, сгәы ԥаҭ-ԥаҭуеит. Уи азы исҳәар сҭаху зегьы зныкала исзыҳәаӡом. Нас агәылацәа, азлацәа зегьы еизеит, нас Хәаԥ ақыҭа ишахәҭаз еиԥш ирԥылеит. Иара дзаҵәны Хәаԥ ақыҭа даҭаазаргьы уи Аҳәмарба, нас уи иԥылаз аԥсуаа ирыбзоураны еиҳараӡак иалыскаарц сҭахуп Ҳашыга, Никәала Ҳашыга иҭаацәа, нас Хәаԥ инхо, даараӡа гәыла-ԥсыла, ԥсыуа ҵасла убыс еиԥш дрыдыркылеит абри ауаҩ, еиҭаҳәашьа амаӡам, ҳәарада, уи ахҭыс. Нас убраҟа иазгәасҭарц сҭахуп Никәала Ҳашыга иҭаца, иашьа иԥҳәыс, нас усҟан лыԥсы ҭан, лара лыдунеи лыԥсаххьеит, нас лықәрагь аҟан. Убри аԥҳәыс, абри ажәытә, нас, абри аԥсуа ҭацацәа рхы шымҩаԥырго, нас, иҳамдыруеи, убас еиԥш лшьапы дшыхгылаз, нас, шаҟа сааҭ итәаз, нас, аишәаҿы ԥыҭк итәан, убри аамҭа зегьы дшырхагьежьуаз, рымаҵ шылуаз, ашьҭахь, Аҟәа амҩа ҳанықәла, игәеиҭеит, иара убри игәаимҭар ҟалозма, иҳәеит, абри санду, санду лыцәаарагьы лхыскит, абри ажәытә раамҭа лара лхаҿсахьала исзаатит дырҩегьых ҳәа даара иџьашьаны далацәажәон. Сара ишсаҳахьоу ала, иара абри иара Хәмарқыҭ ҳәа аҳаблаҿы даннеи, нас ибдуцәа рыбдуцәа рнышәынҭрақәа ахьыҟоу аҟынтәи анышә игеит ҳәа, анышә игеит Ҭырқәтәылаҟа ҳәа усоуп ишыздыруа, уи иашоума? Ааи, уи иашоуп, нас саб игәы инықәсыԥсарц сҭахуп, Аԥснынтә анышә ҳәа анышә иманы дцеит Ҭырқәтәылаҟа. Ашьҭахь Никәала Ҳашыг ҭелла адырра ииҭеит. Сара саб хәбаҟа шықәса ҵуан, иҳәеит, ԥхыӡла дсымбеижьҭеи, иҳәеит. Абри Аԥснынтә анышә ганы игәы ианықәсыԥса, аухаҵәҟьа сахьышьҭалаз, саб ԥхыӡ дызбеит ҳәа, нас ухәыжьы анаргылартә иҟоуп ари ахҭыс даараӡа. Уи ашьҭахьгьы, нас, Ҭырқәтәылантә Аԥсныҟа данаауаз, еибабалон, нас ҳаибабалон. Никәала Ҷыф-иԥагьы даараӡа иара ишәҟәаҿы, аҵыхәтәажәаҿы ишазгәеиҭо еиԥш, сара насыԥ змоу уаҩны схы сыԥхьаӡоит, сара сзы инасыԥуп, иҳәеит, абри кыр шықәса раԥхьа иара амҳаџьырра атема алацәажәара азин аныҟамыз, изыҩхьаз, ихыҭҳәаау сроман афырхаҵа хада саԥхьа дахьгылаз, нас, аԥсҭазаараҿы, иҳәеит, убри сара сзы инасыԥуп, иҳәеит, саргьы убри ахьтәы цҳа, ишԥасҳәари, иқәсны иааз ауаҩи сареи ҳаибадырра, насгьы иара ижәла аҭоурых, нас, иабдуцәа рышьҭра аҭоурых еиликаартә иахьыҟалаз, нас, сара исыбзоураны ҳәа. 70-тәи ашықәсқәа, нас усҟан зынӡа даҽа аамҭан, даҽа системан, усҟан иара агәыӷрагьы даара иуадаҩын, абас еиԥш ҟалоит, убри ахьтәы цҳа ҟалоит, ҳашьцәеи ҳареи ҳаибабартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа, аха ашәҟәыҩҩы дышәҟәыҩҩыми, уи нас дышәҟәыҩҩы бзиазар иаԥхьаҟагьы дныԥшны ибозар акәхап иҟалаша, агәыӷра нижьит иара ароман аҿгьы. Избан акәзар, убри амоҭа хәыҷы ддуханы, иԥсадгьыл, иқыҭа ашҟа ихынҳәра. Уи нас иара Аԥснынтәи, аха убригьы иаанаго ҳадгьылқәа, ҳқыҭақәа, ҳџьынџьқәа рахь ҳхынҳәны убра ахәышҭаара мыцәарц ҳәа, убри ахьаа, усҟангьы излагахьаз атенденциа, иара Аԥсны аҩныҵҟагьы ақыҭақәа ныжьны ақалақь ахь аара, нас-нас уи аибашьра дуӡӡа ҟаланы, аибашьра ашьҭахь ари аҩыза ахамышҭыхә ҟаланы, ақыҭақәа ауаа иныжьны ақалақьқәа рахь еихоит ҳәа, урҭқәа зегь шизымдыруазгьы, абри ашәҟәыҩҩы цәалашәара ӷәӷәак имазшәа иҩит убасҟан. Абри ашәҟәы ахаҭа, ароман, Дырмит Гәлиа ипремиаҿгьы иқәыргылан, аха иарымҭаӡеит. Сара абыржә ҿыц санаԥхьоуп ибзианы ианеилыскаа, усҟантәи аамҭазы уи изарымҭаз. Избан акәзар, ара иқәыргылоу атемақәа зегьы-зегьы усҟан ҳаԥсҭазаара шыҟази, зыҵаҟа ҳаҟази, ақырҭцәеи аурысцәеи егьи зегьы уҳәа, амчқәа ирықәыӷәӷәози, зынӡаск еишьашәаламыз ракәын. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, ари ароман иахьатәи аамҭазы уи пропагандоуп ҳәагьы сыԥхьаӡаӡом, усҟан иаԥхьахьаз аӡәыр дыҟазаргьы, иахьа иаԥхьар, даара ибзиан, иуанаҳәо рацәоуп, узырхәыцшагьы даара акрыҟоуп ҳәа. Ииашоуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәараз. Иҭабуп, иҭабуп. Абас иҟан иахьазы ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.